ފޮޓޯއިން އެ ފެންނަނީ 70ގެ އަހަރުތަކުގެ ގެއެއް ނޫން. އަދި މީހުން ދިރި ނޫޅޭ ފަޅުގެއެއް ވެސް ނޫން. އެއީ ރަށެއްގެ އެންމެ ހައިބަތު ހުރި ނުވަތަ ހުންނަން ޖެހޭ އެއް މުއައްސަސާ. ރަށެއްގެ ރަށު ކައުންސިލް އިދާރާ. ގަބޫލުކުރަން ދަތި ނަމަވެސް އެއީ މިއަދުވެސް ބ. ފުޅަދޫ ކައުންސިލް އިދާރާ ހިންގަމުން އަންނަ އިމާރާތް. އެރަށުގެ ކައުންސިލް އިދާރާ. ރަށުގެ އާބާދީއަކީ 400. އޭގެ ތެރެއިން ރަށުގަ ދިރިއުޅެނީ 200 ކޮންމެސް ވަރެއް މީހުން. އެކަމަކު އެއީ އެރަށުގެ ކައުންސިލް އިދާރާ އެ ހާލަތުގަ ހުންނަންޖެހޭ ސަބަބެއް ނޫން. މިދިޔަ ދައުރުތަކުގަ އެރަށާމެދު އެހާ ބޮޑު އިހުމާލެއް ވާންޖެހޭ ސަބަބެއްވެސް ނޫން. އެ އިހުމާލަށް ނިމުން އައުމުގެ ދަތުރު އަދި ފެށުނީ. ފުޅަދޫ ކައުންސިލް އާ އިމާރާތުގެ އަމަލީ މަސައްކަތް ދަނީ ކުރަމުން. އެރަށަށް ކުރި ޒިޔާރަތުގަ ހެނދުނު 7 ޖެހިއިރު ފެނުނީ މަސައްކަތް އަމަލީ ގޮތުން ކުރިއަށް ދާތަން. މީ ރަށުގެ ރައްޔިތުންގެ ކަންކަން ބަލަހައްޓާ އިދާރާގަ އިދާރާއެއްގެ ހައިބަތާ ސިފަތައް ފުރިހަމަވާން ފެށުން. މިދިޔަ އަހަރުތަކުގަ އެރަށުގަ ލަފާ ފުރޭނެ ގޮތެއް ނެތް. އެކަމުގަ އުފުލީ ބަޔާން ކުރަން ދަތި އުނދަގޫތަކެއް. އެކަމަށް ހައްލެއް ގެނައުމަށް މިދިޔަ ދައުރުގެ ތެރޭގަ އަޅަން ފެށި ފާލަން އެ ހުރީ. އެތަން މިހާރު ބޭނުން އެކުރަނީ ހަޓެއްގެ ގޮތުގަ. އެކަމަކު ލަފާ ފުރުމަށް ހައްލު ލިބިއްޖެ. މި ދައުރުގެ ތެރޭގަ ފުޅަދޫގަ ބަނދަރެއް ހަދާ ލަފާ ފުރުމަށް އޮތް ބޮޑު ތަކުލީފަށް ނިމުން ގެނެސްފި. އަސާސީ ހިދުމަތްތައް ގާއިމްކުރުމަށް ހިންގާ ބޮޑު މަޝްރޫޢުގެ ދަށުން ފެނާ ނަރުދަމާ ގާއިމްކުރުމުގެ އަމަލީ މަސައްކަތް ކުރަމުންދާ ރަށްތަކުގެ ތެރޭގައިވެސް ފުޅަދޫ ހިމެނޭ. ގްރޭޑް 9އަކާ ހަމަޔަށް ކިޔަވައިދޭ ފުޅަދޫ ސްކޫލަށް ޖާގައިގެ ދަތިކަން ބޮޑު. 50 ކުދިން ތައުލީމް ހާސިލްކުރާ ސްކޫލަށް ކްލާސްރޫމަކާ އޮފީސް ބައިން އިތުރުކުރުމުގެ އަމަލީ މަސައްކަތްވެސް އެދަނީ ކުރަމުން. ޒުވާނުން ކުޅިވަރު ކުޅުމަށް ވަސީލަތްތައް ގާއިމްކުރުމަށް ހިންގާ މަޝްރޫޢުތަކުންވެސް އެ ކުޑަ އާބާދީ ބާކީއެއް ނުވޭ. ފުޓްސަލް ދަނޑުގެ މަސައްކަތް ނިމި، އެ ދަނޑުގަ ޒުވާނުންނާ ދަރިވަރުން އެދަނީ ކުޅެމުން. ކުޑަކުދިންގެ ޕާކެއްވެސް ތަރައްގީކޮށްފި. ޔޫތު މިނިސްޓްރީން ސާމާނު ދިނުމުން އެ މަސައްކަތް ކޮށްނިންމީ ކައުންސިލުން. މިހާރު ފުޅަދޫއަށް އެންމެ ބޭނުންވަނީ ޒަމާނީ ރަނގަޅު މިސްކިތެއް. 300 މީހުންގެ ޖާގައިގެ މިސްކިތެއް އެޅުމަށްވަނީ ބަޖެޓް ކުރެވިފަ. ރަށު ކައުންސިލާ ރައްޔިތުންގެ ވެސް އުއްމީދަކީ އަމަލީ މަސައްކަތް އަވަހަށް ފެށި އެކަން ވެސް ހަގީގަތަކަށްވުން. ކުޑަ ރަށަކަށް ވީތީ ބާކީވެފައި އޮތުމަށް ނިމުން އައިސްފާވާކަމުގެ އިހުސާސް ފުރިހަމަޔަށް ކުރެވުން.